Chia tabu, nina kope chiketene? Ne'e, nina ko gele bai betene. Nimin marang gama re, ribi ribi gama tada sama nina ko ge derang ne'e. Sama nen hai gat re gale nir dube kenua, ninta re sama dandike em saba chi, tirpi haim saba ne'e, nikage, nikage ling sen baya jatare. Joka joka ne padi pe tege mole andre ge sama hai khaba mole andre ge. Sama donda ko lika ko dodo amia nen sandi kato ko do, nen chinam chikeya ne enika giya. Ja chimin te kam huju kena re owa tare donda ko lika ko dodo amia, chinam chilike ne. Owa tare anja kam ol rio nen sandi donda ko do. Sama owa tare ko do boro kamia sana chikan ko lika ko dodo dodo amia. Olam chi bano chi, anja mar hujume. Anja mar hujume men lika, ne'e, eskide donda ko horo kading ko, chidi ko biren tana sama, chetan tapiren tan ber bedam ko jige ko landa daramin tene, na do mayim ola kana, na do mayim ola kana mente, chinan chilikeya mar, ne'e, hai ko saban seno tana derang, nita ko tan redo, sama donda ko, chokke ko, hai ko man chili ko, chemer chemer nan tana, ne'e, padi ko rio, ne'e, uru ko jige ko landai tana, ne'e, min bugi, chinam chilikeya mar. Na do, nen, na barsing jogor do, joka jodi en sandi donda kom jagar bake kowa, owa ta jiki sama, ken ko lika ko lodo kamia ko, horo chete ko chiliken baba iye kore ko esera kano, enen ke ko horo kamia. Ina mente ain do kan ol ba owa ta kore do, ja jokam jagar ki rege sama chimir chimir ten hau ko lika ko jemen iring kino ko jagar kamia. Diyeng gat re aegem neli, hai gat re aegem neli, da gat re aegem neliye. Buru tem seno re aegem neliye, jatam seno re aegem neliye. Joka kam ol daye padi pe, joka mole anrege, joka alkan puru uded kori yo ku keno tari yo ko nila kam te mia, china chiketene, racha pao kam daye, gutu pe kam seno daye. Chilikem chikene ma ne jibon re, chilika gia torang. Chia bautia. Hoi. Kon pa ko mule kida? Ne'e, talang alang kajiye, nipa ge na barsi inga kato ko ging namba tana, nipa mendo na pangge inga kato nyat kiye, ini ging namba tana indo. Okon pa cha seno yan. Aege jumbe dana rio, jata rio. Hato gat riom namiye, diyeng gat rio aegem namiye, jata re aegem namiye. Ae nel tege sabin baya chabayana. Esu isir sibir ge lelo a, ente aege. Ain do na do aege reging. Bo ko do sama isir jobor chabayana. Ina mente ne jumbe gotain nambai tene, da gada gotain namba kire ba, ina mente ne owa ta in sen lina. Owa ta do racha ko jo ba tu te okon pa sina kana ko meneya. Ina mente aegen namba tana, na do okon pain namiye. Nipa kore chi honor bai tan, okon pa kore chi honor ba, ud dalan chi seno yan, chikan ko cha nam tan. Ina mente ne aegen namba tana indo. Inma aya jagar kon ayum ker da indo kuem ko jike sama litib litib tabina, ina mente ae arge anya jibon din sama chapa juwe rena tada. Ina ngon esu keden udu te nide ko japid ko ka ol rena. Ina mente aege talang indo na din lose urda, anya haya lose urda ingin ola kain mene tana. Ina mente na do ne honor nambai tene dandri dandri ne, hato dandi kon nambai tene. Ne enen diyang kore nambai tene. Ja tare kan nami tene, okonren namiye. Sudu geling adar nai tana. Ne, alinga jibon re sama du du na tana, ina mente tudo lekan jibon re do na ae tar geling bagiya tu nang tudo ka tudo tan do ne ae geling namba tana na ne ling senit te de imin imin ne sama ling marang marang ling sa rena tana ne ina mente ne ae tar geling seno tana mente nang ne kaling ae pa korte ge, okon pa korte, nipa kore ben nelai te Ka, kaling neli chi aling do. Oho, ena ge na aling do na ena ae ge na ling nir namba tana na. Okon ta kore ben nelei redo na jare na jekare na men kajiling do na esu ling rahar na, ina mente okon sa kore cha kaling nam noi mente. Ae kaling neli redo mandi kaling jom di jana ka ge. Ae kar do jana kaling paiti di. Ti ko paiti ka meya. Antu gonti ko. Jada ko kaling seno de rena jada ka, ina mente ae geling namba tana alingo. En jungut jungut penget penget ni torang. Iya, ini gicha jungut jungut ni tuli mai donda donda ko lika lo ni. Iya, tuli te tuli nelo tai kin. Iya, iya, ini chi ini ge torang nal dalin nele. Tanan do kon pate sina kan mar tau kajiling pe, mar enpa ko teling nir nir teling. En hura hura te seno yan da. Iya. Ni do esu kati ge lika ni ja pa ge honor baya, ina mente indo ain nir nam nai menten uru tene. Nam ker do ai semen jukar ya terang. Chorop no tai menten uru tene na danang no pare do jikare. Hato gat re jikare chorop no ta mente. Chi jikare mere raping mente kai raping rur nana. Ina mente na ling nam ker do jukar ya terang. Joka no penge no ge nel to no lina. Joka no geling penge no tai alingo ondo pure do kalinge mente aga nel re aling nel tar do mandi kori upura hai kino na mente aga esu kide na daling senter na. Na nang ker daling terang ya rio, jika rio mente aga esu keling rasa na, nang ker nipate ya sinakan ando. Iya. Endo nipar keling nam kiri. Esu keling senter na keling da da ya ling terang na. Acha mar, inka geling jagar benda, mar keling sen.